Uma, ini kasasabitan guting maharagu patanahan saurang. Lapah manyangi, mulai ditimbun haja ini nah. Gin kada sinsuan. Hah, mulai tu be kutimbun ha nah. Palar upah manyinso. Siapa nih tuh pinda betitimbun, nah? Nah, malalayan haja nih, kada teh pintar nih orangnya. Busiah kana pahumaanku. Udah tangi am nih. Kenapa, Mang, kada usah bebenam-benam mah tuh. Kenapa? Aku membenam kabunku jua. Kalau kana pahumaanku, apa ngalih? Kuhaga mun kana kabun ikam situ. Dihaga, dihaga. Kalau kana pahumaanku bener, eh. Sarana benam-benam mah. Pamadam ada haja. Kajauhan mah anu pamadam. Ambah ditataki biasa nah, begerang parang ada ha. Aku ucut matataki udah teh, ikam aku nang manrika mah. Kada pang, aku managur banar kalau kana pahumaanku, han. Kada usah ha. Sarana kancang-kancang jua pandir. Kada, aku kada mau. Apa gerang, han? Kada usah betitimpasan, Mang ai, tangan kosong haja. Nah, ada orang yang jual keluar. Nah, bakalahian. Nah, kulapurakan haja nih, ku ada aplikasi Silamang. Aduh, ada telepon nah. Oh, ada yang menekan tombol panik nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bujur lah Ibu Imah? Inggih, ini ulun Ibu Imah. Menekan tombol Silamang. Inggih, bujur, ulun tadi menekan tombol panik di aplikasi Silamang. Di sini ada kejadian, Pak ai, kawalah pian ka sini? Nggih, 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 ulun ka situ nah, wahini nah. Tunggui lah. Pak Babin, Pak Babin. Sini kah kejadiannya? Ini tuh, Pak, kejadiannya. Eh, stop, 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 udah, udah. Kenapa gerang nih? Nih, Pak, anak betitimbun, Pak, ya kalau kana pahumaan ulun bener ya, itu ari panas kaya ini. Bujuran lah? Inya, Pak, managur urang besisiang disariki. Kada pang, Pak, managur bener ya kalau kana, han, ari panas. Sarana makancang-kancang managur urang. Udah, sudah, udah, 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 udah. Nah, jadi kayak ini, sanak ai. Ini ada undang-undangnya, menurut Undang-Undang RI Nomor 32 Tahun 2009 tentang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup. Pasal 108, setiap orang yang melakukan pembakaran lahan sebagaimana dimaksud dalam Pasal 69 ayat 1 huruf H dipidana dengan pidana penjara paling singkat 3 tahun dan paling lama 10 tahun dan denda paling sedikit 3 miliar rupiah dan paling banyak 10 miliar rupiah. Nah, itu ka sini, Pak, tahu di mana pian? Nah, tadi Acil Imah ada menghabari ulun. Wahini Polres Hulu Sungai Selatan ada program aplikasi Silamang. Nah, melalui aplikasi Silamang, ulun bisa ke sini. Ada menghabari Acil Imah. Oh, lamang. Oh, behintalu nyaman lah, Pak. Nangapa nih mau Sudah, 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 sudah. Kaya apa caranya, Pak, mandapatakan aplikasinya tuh? Nah, ulun jelasakan caranya kaya apa. Pertama, buka aplikasi Play Store. Kemudian, ketik dalam pencarian Silamang Polres Hulu Sungai Selatan. Download aplikasinya, tunggu dalam beberapa menit. Setelah itu, daftar akun masyarakat dan masukkan biodata diri pada form pendaftaran member baru. Adapun fitur dari aplikasi Silamang, yang pertama, yaitu tombol darurat, berfungsi apabila masyarakat membutuhkan kehadiran atau pertolongan kepolisian dengan cepat. Kedua, tombol pengaduan, berfungsi apabila masyarakat ingin melaporkan suatu kejadian seperti kejahatan dan kecelakaan lalu lintas. Dalam aplikasi Silamang juga terdapat fitur pelayanan publik seperti pendaftaran pembuatan SIM, SKCK, izin keramaian, dan yang lainnya. Oh, ya udah, wahini lanjutakan gawian pian. Maka lah gawian kami tadi bakalahi. Bakalahi kita. Amun kaya itu bubuhan pian bulikan aja udah. Iya, Pak ai. Awas ikam bulikannya, Mang ai.